Friends, phuaing kaham joto no. Aini mkhu Birendra Reang, ang khe business ni trainer, ang khe motivational speaker ong tong. Ang tini sakhnarnai tre keha kaikokma, tini ni kaikokma khe bo gong bai khorgos ni. Boro kaikokma wo ang ortho bangma tongma ang tini bo kaikokma sanchu, bo kaikokma khe taoh samo khorgos bai gong ni ska. Bo gong khe betha mai o khe mna khe skare. Bo gong betha mai o khe khe kmang thala. Bo gong taoh samo khorgos to khro nuh tha, khorgos to nuh khe, tun ruhphreh apuskari do. Sla ya pho jebo mai o khuimai jang gong kha thoi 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 se mai o khuimai khe jokhon khorgos no no ang khe ekdom ruhphreh mi saka, ruhphreh mi, ruhphreh mi saka, ruhphreh mi, abore khe ruhphreh ha. Snam ruhphreh, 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 last o khe sla ya. Sla ya khe last o khe lingla ha bo. Lingla phu khe bung khorgos no thanng sung ha. Nung le steh ma, ang le ktor ma, ang asuh ktor tukma ma, ang nung no sla ya. Aphu khe khorgos mai sa la. Khorgos bai sa abo gong no. Khorgos bai bo gong no song askare do. Nung le houhkhoimo bo sa no ruhphreh o, ang le prain bo se khai ong khe no ano bekhe sla phi ni sa. Hi abo dei purthimbi le chung joto houhkhoimo bo ye chung saothaih ye tang khe le houhkhoimo bo le chung kakhouh mai ya. Abo mo pana kma chini future, chini future mane buskang wo chung kakhouh ye successful ongnai. Bori khe ma bo ye uaingsouh ye tang khe chung je kuno samo pho kakhouh mai nai. Abo mo pana kma phi chung pho bo khorgos dei khe se khe nai nangnai. Buskang bo se chung pho buskang no se prepare khe ye buskang ba se chung pho samung tong so nai. Mamo khe buskang ba tang khe se chung successful nai. Tini khnai chánai nungnai houhkhoimo no ba pana chung saothaih khe le chung kuno din kakhouh mai ya. Mamo khe sal porti se saothaih nai nangnai, sal porti se chung kam khe nai nangnai. Jori se houhkhoimo no sing chung puron khe ni saothaih tong khe le. Abo mo pana kma chini future no, chini future bo se chung fulfill khe naima chesta khe nangnai. Chini future wo je kma nang, chini future wo je kma ong nai, abo no se chung naisao ye chung saothaih ye. Tini ching chung mai khai sao nai khe nai, hing sao nai nangnai buskang ba panda. Are khe chung buskang wo chung tini bro zaga klái tong, bori khe klái tong hai si khe chung tre kakhouh mai ya, tre chini jati ksuh nai che nung ang chung tre se chung tola wo klái nai. Abo mo pana kma phi chung future no target khe ye, future no chung plan khe ye, abore khe chung tre buskang wo yapri se nai nangnai, are khe chung kakhouh mai ya nai bo. Kaikokma ni ortho khe bo no chung buskang bo se prepare khe nai, chung houhkhoimo bo saothaih le chung successful ong ya. Buskang ba saothaih se hing khe chung business kang kasuh song mai nai, business kang successful mai nai abo ni bo panda. To bo kaikokma khna tong si khe aro aini thing yo comment khe di, ang tre kma kma, ang tre jat jat video snam nai, kma kma jat video snam khe chung tre buskang yapri se mai nai. Abo ma jat video snam no panda ano comment khe share khe sa di. Hing khe tre aini bo video no jodi se nang khna tong se hing khe joto no share khe khna ri di. Mamo khe bo kautma kaham khnai ye joto pho chung buskang wo haba la man bo panda. Hing khe nang aini bo video no like ri sa di, asuh nang like ri nai, ang asuh no tre kha bahcha nai, bori khe tre video kaikokma kaham kaham snam man bo panda. Hing khe nang joto please aini bo video no subscribe khe sa di, asuh no nang subscribe khe nai, asuh no nang tre business kang bodi ma video kaham kaham mai song nai, automatically notification thanng nai bo ye. To thank you joto, sal kaham.